सासू जी, कोई वियो? अरे बींदणी, सा वणाओ। अरे सासू जी, लाई लाई हूँ। लो सासू जी, आ थोड़ी सा लाई दी। अरे बींदणी, थारे अजे काम नी निवड़ियो है? अरे मैं थने कोई केवूं बींदणी, वरसात रो मौसम आई गो है ने, थोड़े सालो ने खेला ने है के वे धोई दे नी, थोड़ा पर्दा ने बीजा ने हेंग समाचार पसे मसला मसला वासी। सासू जी, वे 2 दिन बाद में दो, थोने ठा कोनी। अरे काले निरजला ग्यारस है, ग्यारस। जको ग्यारस रो मार तो एकासणो है। जण वास्ते मैं तो रसोई में गी, जको मैं कियो थोड़ी जाडी रोटी वणाई दूं, थोड़ो खाटो वणाऊं, खिचड़ी वणाऊं। हाँ ने सासू जी, मैं यूं केती थोड़ा चूरमा रा लाडू वणाई दूं। अरे थोने ठा है, लाडू खाओ नी, जण भूख नी लागे, जण वास्ते थोड़ा वणाई दूं थे को तो। हाँ हाँ बींदणी, अरे थने ठा कोनी घी कतरो महंगो है, वणाई दूं। ए एकासणा थे अण वास्ते करो। अरे भगवान, थोड़ा सत माथे एकासणा करो नी। वो वणाई दो ने, वो वणाई दो ने। अरे सासू जी, तो एकासणो काले है, आज थोड़ी एकासणो। अरे आज पेट भरे ने खाओ नी, तो काले हेंग दन भूख नी लागी। काले थोने ठा है, अरे काले तो निरजला ग्यारस है, निरजला ग्यारस मैं पाणी नी पीऊला। अरे मैं थोने के दूं, मैं आज ही सुणाइन मेलू री हूँ, काले रो खाणो थे जोणो, ला मैं नी तो मैं खाऊं नी थोरे वणाऊला। हाँ, न वणावे कोई। यूं केऊं सासू जी, आ तो निरजला ग्यारस है, 12 महीनों में एक ग्यारस वडी ग्यारस है। मैं तो यूं कहूं, थे न होरो जी ने अणो ने केऊं, थे हेंग एकासणो कर दीजो, जो कोई रोटी वणावणी न कोई करणी। बे बींदणी ए, वडी वो न छोटी वो, देख, मऊ मारे एकासणा वे कोनी, मऊ भूखो रेवीजे कोनी, थारा होरो जी वे एकासणा जिंदगी में कीधा कोनी, तो वे करेला ही कोनी। जण रोटी तो वणावणी ज पड़ी। अरे सासू जी, केवे के 12 महीनों री 12 ग्यारस करणी सीजे। अरे 12 ग्यारस नी वेवे, कम से कम तो एक ग्यारस तो वेवे थोऊं। अरे थे वना पाणी री नी करो तो पाणी पीने कर दीजो, अम्बा खा सको अण में, अम्बा खाई लीजो, बाकी ग्यारस तो कर दीजो। बस सासू, थोने कियो, थे भले करो के भले मती करो। देखो, मारे कने काले वास्ते, ग्यारस वास्ते घणो काम पड़ियो है। जको देखो, मैं तो मारे सुबह रा वेगी उठूं ने, हिनोन करूं ने, पसे जो मिंदर जाऊं ने, पीपल पूजूं ने, बावसी रा वठे दर्शन करूं ने। हाँ, ने पसे जाऊं जको रजको देन आऊं गायो ने, देखो सुगो देन आऊं। हेंग धर्म पुण्य करणो सीजे। जको देखो, मार कने तो काल थोर कने टेम है इज कोनी, मैं तो मारे काले हेंग दन। हाँ, ने जाणो है थोने ठा है, ठेठ पोणी लेन आवणो, ने उठे प्याऊ माथे मटकी रखेन आवणो। अरे पसे ठा कोनी सासू जी, थोरे तो दन आया वळा के। अरे मैं तो कहूं, के पसे ऊपरे जाओ ने वे केवे के सपनियों रा सड़का में भगवान लेखो लई। अरे लेखो तो रामजी पसे लई, जो पगो बलती आई। हैं? ने पसे थे को मैं पगो बलती आई, जण पसे वटे कोई करी? हाँ सासू जी, पसे वे भगवान कही के पगो बलती आई, अरे फूटरा फूटरा चप्पल बहुत पड़िया, पहराया वे तो पहरो। जण वाली वात, मैं तो यूं कहूं, धर्म पुण्य करो। अरे बींदणी, मैं तो घणाई कीधा है पहला। अरे सासू जी, पहला कदे कीधा थे, को आगला जमारा में कीधा कोई? अरे अम्मे करो जण ठा पड़ी। हाँ सासू जी, पसे देखो ऊना ऊना भोजन वटे ऊपरे घणाई वई अपोर वास्ते। बाकी खवाड़े कोनी, क्योंके आपे अटे खवाड़िया वो नी तो आपणे खवाड़ी। जणु केवूं मैं तो धर्म पुण्य करो ने व्रत व्रतोलिया करो ने मिंदर जावो ने। सासू जी, थे तो घणो ही घर में जीव घाल्योड़ो। अरे बीनणी यूं कर, अरे बीनणी ओ कर। अरे राली गुदड़ा ए थोरे हाथे नी हाले, सादरा ने बीजा ने। अरे बीनणी ओ कर दे, बीनणी ओ कर दे। मैं तो केऊं रोम जी रा नोम लो, जको थोरे हाथे हाली। अरे बीनणी, थने कोई ठा है? मैं तो हवेर ती वेगी उठूं, जण मने तो हुती हुती ने नींद तो आवे कोनी, दन रात को नींद आवे, जण मैं तो यूं ही हुती हुती रोम जी रो नाम ले लूं। अन तू केवे मंदिर जावा रो, अरे मंदिर कीकर जाऊं, मार तो गोडा घणा दुखे। अण वास्ते मऊ तो मार मंदिर जावीजे कोनी, जण वास्ते मैं मंदिर जाऊं कोनी। ने कां वो नोकण जाऊं रजको, ई भाई ने धरापी घसरी वे, तो धर्म मार तो आडो आई जाए। जण वास्ते मैं तो मारे धर्म वटे रजको नोका वोका नी जाऊं। मैं तुम्हारे दे दूं, पै दे दूं जको अपना आप नोके। हाँ, थू केवे के जीमाण नी सीजे। अरे, थन ठा कोनी बीनणी। अरे, थारा होरोजी है नी, जको एक महाराज आया था, जणो ने हात दन आपरे घरे राख्या ने एक एक पाव मावो लाइन खवाड़ता ने पसे वने केवे के मारे नवो गासियो लावो, नवो गासियो लायो, नवा तकिया लाया, जको वे हेंग वने दीदा। जको मोरे तो धर्म किदोड़ो है। अरे सासूजी, वो थोने ठा है, थोरे वटे लिखीजो कि नी लिखीजो? अरे, एड़ा एड़ा आदमियों ने, एड़ा एड़ा संतों ने धर्म करनो सीजे। जको कोई बापड़ो गरीब वेवे, वने खाणो नी मलतो वे, वने खाणो आपे जिमाड़ो, तो वो अपोरे आत्मा वन खुशी देवे के भाई के हाँ, भगवान थारो भलो करजो, मने जिमाड़ियो। हैं? देखो सासूजी, मैं तो यूं केवूं, हाँ तो वेजड़ करनो, पया कनी देवणा कोनी, थोने ठा है। आज थे 10 रुपया धर्मादे दे दिया कनी। अरे वो धर्म कोटा धके करे के कोटा कोई करे, वण 10 रुपयो रा। जण वास्ते आपो हाथ तो देवो जो वत्तो नी। हाँ, बीनणी, पसे अम्बा तो खावीजे के? जणवा अम्बा तो मैं पा खाऊं, जणवा मंगाई दो, अम्बा मंगाई दो, पसे एकासनो कर दो, बीजो का करो? अरे सासूजी, फ्रूट भले थे कोई खाईजो, बाकी एकासनो तो करो। हाँ तो बीनणी, फोन कर मारे बेटा रे, कहजो 5 किलो तो अम्बा मंगाई दे, ने 4 किलो केला मंगाई दे, 2 किला सेव मंगाई दे, ने दूध तो तू लाई दीजे 5 किला। क्योंकि हेंग घरों रे एकासनो वेई तो 10 गिलास तो पियो जण वे नी। होन बीनणी, सोमो पण मंगाईजे 2 किला। देख, सोम रा तो सोम तक तो भाई, वे ज्यूं कन काट दो, बाकी सोम रा पछे रात नी निकले। रात रा तो भूखा हुता वो, तो मने तो उतनी नींद नी आवे। कदी मन री आई वेन हुई गई वो, तो मने तो आधी रात रा उठने रोटी खाणी पड़े। जण वास्ते बीनणी सोमो मंगाई दीजो, सोम रा सोमो बनवाई दो। हाँ, हाँ, सासूजी, मंगाई दूं। अरे, थे फ्रूट खाईजो, सोमो खाईजो। मैं तो कहूँ, एकासनो तो करो, के ग्यारस करनी सीजे जको ग्यारस करो। हाँ, बीनणी, थू कहती नी, जा खरमा रा लाडू बनाई दे थोड़ा। अरे, सासूजी, रेवा दो, घी मेंगो घणो। अरे, नी बनावना, नी बनावना। अरे, बीनणी, मैं तो कहूँ, बनाई दे। अरे, जीव कोई वत्तो थोड़ी है जको। अरे, एकासना करो, तो पसे सोम रा हेंग खाई लो। बनाई दे, बनाई दे थू। देखो थे, सासूजी री वारी आई के केड़ो कियो, अरे वणाई दे बेटा, वणाई दे, घी मेंगो है तो सो है तो। असी के पीपल पूजती मारे जरूर एकादशी ओ राम, जल सो भरी रसियो मेलीन मींदर सड़ गी ओ राम। पावड़िए परमेश्वर मिलिया, दीन फांसी गर गी ओ राम। देखो थे, काले ग्यारस रो एकासनो है ने काले वही भगवान री कृपा ऊं परवासे तो बढ़िया दन है, खूब मजा करो ने खूब करे भगवान री पूजा पाठ करो ने भजन बोलो ने पसे लुगायो, देखो थे भजन बोलाना आई ने कोई नासो ने कोई भजन बोलो। अरे सासूजी, क्यों हाका करे हेंग दन? अरे कोई वियो सासूजी? अरे सासूजी, घी कम इस नोकूं, टेंशन लो इस मती थे। अरे बूढ़ा मनको री घणी जीव ने देण है। अरे आ बींदणी वणावे ने बींदणी कणी घी घणो नी नोक दे माये ने। हैं? अरे जीव ने नेसो कोनी के भाई भगवान री माळा फेरो और जीव ने नेसो राखो। हाँ, हाँ। लो सा, अमे थे हेंग जणा ग्यारस रो एकासनो करजो, नव जणा ग्यारस है। अरे आडो नी वेवे तो 12 महीनो री एक ग्यारस तो करनी सीजे। जको कर दीजो ने मंदिर आईजो ने भजन बोलजो। ते मोय आवो। सबने जय श्री कृष्णा, राम जी राम सा।